Yallah, hak anbark, lɛid, leɛwacer sen. Azul aytma d istma. Remḍan-nnun anbark. Ha-yi dix d ssaɛa ad awen jix ṣilat rraḥim, ɛlaḥqac ṣilat rraḥim, aytma d istma, teḥla. Ṣilat rraḥim teḥla g remḍan. Waxxa ur iqqim ca n ṣilat rraḥim am lli nteɛqal zman, acḥal aya. Ṣilat rraḥim acḥal aya, la ittsagga wajjar xf wajjar, lɛil la ittsagga xf mays. Ur iqqim ca wayenna kull n dɣi. Qqen lbab-nnec, ad qqenx winu, ṣṣlat ɛla nnbi. Ur iqqim walu. Ṣilat rraḥim tella ɣer umesxuḍ d umerḍi. Ṣilat rraḥim ɣer umerḍi, amerḍi adday iri ad ij ṣilat rraḥim, ɣurs ṭṭumubil, amci ha amerḍi, barc Allah, la as-itga marc i ṭṭumubil, la tlaɣa tamṭṭuṭṭ: Faṭma, Faṭma. Faṭma, isem n tmeṭṭuṭṭ, isem-nnes Faṭma. A teggiz, inin. Ma ɣer ddan? Ddan ɣer ssuq Uẓru, sɣin 10 kilu n lbanan, 5 kilu n tteffaḥ, 60 kilu n baṭaṭa. Ma ɣer ddan? Ddan ɣer mays, ad ij ṣilat rraḥim. Ur as iqedda waya, iddu ɣer Ugadir ad yawi-d leḥwayej. Ur as iqedda wayenna, iddu ɣer Lḥusima, yawi-d xaltu, yaweḍ-d ɣer mays, xalti Ɛica. Ur awen ttinix mays mecḥal ay ɣurs illan, id 400 usggas, id 90. Allah aɛlem. Ur as la ɣirs isejmen, la d-ittazaḍ ttilifun beɛda. Ahda memmi, wa labas, may teɛnid, labas? Iteddi, iḥuz. Labas a lwalida, may teɛnid, ɣir labas? Thenna ɣurm, labas? Tamṭṭuṭṭ tejma, tsellem ɣifs. Qqimen ɣirs ayur n remḍan, zrin. Amesxuḍ adday iri ad ij ṣilat rraḥim aked lwalida, ad iddu ɣer bu taɛbiʾa. Ssalam ɛlikum, ɛafac, carji-id yun n dderhem. Maci dderhem a ttilifun. Aw la, j-id yun 5 drahem an xas i lwalida. Alu, labas a lwalida? Rrizu, may da tennit? Ur ɣurm illi rrizu. إن رصيدكم غير كافي لإجراء المكالمة، جددوا رصيدكم. Iwa ṣafi, aj iqḍu wawal. Ad ixadda iddu ɣer taddart, dɣi tsuna tḍeggalt, iffeɣ, ij-d 100 derhem. Alu, xalti Ḥlima, iwa may teɛnid? Iwa labas ɣurm? Thenna? Iwa la. A memmi, iwa ad ur sseqḍu aynna wa ha-d ɣirc illan. Wa xas siwel, iɛeddu lxir. Xas siwel, ha ttilifun icarja ɣuri. Siwel, siwel. Ha-t iqqim la issawal. Amerḍi, yiweḍ lɛid axatar, ad isɣ aḥuli, ad iddu ɣer mays, ad as ij ṣilat rraḥim. Iddu isɣa aḥuli, ijer-t ṭṭumubil, izri-n lɛid s lferḥa netta d warraw-nnes d luxamen. Wa amesxuḍ, ur ɣirs ma s issaɣ aḥuli, isɣa yan iɣejd. Yan iɣejd isɣa-t-id zi Wiwan, ɛlaḥqac iɣejd hat iṣḥa, barc Allah. Yuli ɣer leɛwari n Xnifra. Wellah ur t-tumiẓd. Ilɛeb tarula, lizaṭliṭ. Wellah ur t-tumiẓd. Yawi-t-id, ij-t d ssṭaḥ. Isir ssṭaḥ, yaf lɛid, ad as iɣres. Iddu-d inna-as: Xdija, iwa ṣṣbaḥ a nɣers i iɣejd. Ṣṣbaḥ netta ikker, yaf-n iɣejd la ineqqez, ires-n xf lbuṭu usid, iɛelleq lbuṭu usid. Tqerreb ɣirs. Iwa iqqima ma k-tek. Medden ɣerṣen i uḥuli, bdan la cennfen, la tcewwan, la tettan, netta icelɣaḍ. Hurri, ha awel, ikka-d ɣifs yun usid, amma itteqqed. Wa medden ɣerṣen i uḥuli, ceggint teqqimt xas. Wa wa nekkin ma ijran, wa ma c-ttinix, wa medden sɣan lɛid, nekkin sɣix trisyan. Wata. Ɛlaḥqac, aytma d istma, ṣilat rraḥim teḥla g remḍan, ɛlaḥqac ɣir remḍan. Remḍan ag tẓil bnadem, ad iddu ɣer mas. Next la ittili ṣṣbaḥ, la d-itker, la ija izem. Si Ḥeddu, labas? Thenna ɣurc, kulci mezyan, labas? Mebruk, awa crik. Xas ad as tewwet rrebɛa, aywa labas, may teɛnid, bla mesɣul. Aked nnas, itra, la ssinix ɣer ttelfaza, ur ɣurs qqiment. May itga, la ittasi-d yun rradyu. Ad irẓem azzad imḥaḍ, ira ad yameẓ Imaziɣen, ad yameẓ imedyazen-nna iqdimen. Yun umedyaz aqdim. Sɣiɣ-as d azmnayu d mmuzun s uḍfus. Ay xadin mi qeddayu, ay xadin mi yufax. Da yeddu ad da yezri wenna, la t-id iḍfur wan yaḍnin. Wellah ar da neggan alfaf ax nini, mani midden imezwura xmani ɣer ddan. Remḍan la d-issettinin yettiḍemmaɛen. Yettiḍemmaɛen, nta aḍemmaɛ la yettini ɣas min ma ɣa yaweḍ lmeɣreb. Azi rrebɛa nta la umṣaẓ, la tella tisbrid la s-ittekka syasya. Faḍma, min ma k tweddan, imken ad nbeddel lfeqqih. Ala tuyuri la ad iwedden. Waya da iteqqim yumayn i lɛid ma ktga, iḥḍu-d ttelfaza. Beḥra d yannay ayur, waxa d win lfarmasyan. Aska ad nečč, aska lɛid. Wellah ɣifs. Aska ɣifs, wellah. Ibdu la itnaɣ d ayt ixamen. Ya weddi, Allah yehdik, win lfarmasyan. Ya weddi, Allah yehdik, a Muḥemmed, ala, wellah ɣifs. Beḥra ya d iqqim ci cwiya, irẓem i rradyu, isri i lxeṭba. Aytma d yestma imsriden iɛzizen, ineɣmisen n wass-ad. La tɛellen وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية ɣer lmuwaṭinin, la asen-tettini: ccher waẓum icemmel 30. Lɛid idda azri waska. Ewa, ṣafi, ičča ccfenj. Mani lɛid waska? Ewa, ya ugdwi zayden i Remḍan. Zayden i zzit, zayden i ssukar, zayden i tassaɛt, zayden i kulci, alli zayden i Remḍan. Nɛlam ra zayden, da iddu, xas a nn-iffeɣ lɛid axatar, a nɣerṣ, ittan cwiya lku, ɛlaḥqac nta ixṣaṣ xas ma ktetta. Tanmmirt-nnun. Tanmmirt unaẓur-nneɣ.